بازار نیاں ساں رونقاں چیک کرو جی، ساری عوام بزی ہے اس ویلے شاپنگ وچ۔ کوئی عوام امب گھنی رہی ہے تے کوئی عوام کیلے گھنی رہی ہے۔ ارے پورے بازارے ساں ٹائم دینے، فیر گھر جانے ہونے۔ کتنی اک دکاناں رہی گئیاں؟ دکاناں بس ایک دو ہی ہیں۔ ایک دو رہی گئیاں، باقی کلیئر رہیاں۔ پچھے کوئی ان کے اندر چوری تو نہیں ہوئی ہے؟ نہیں۔ یہ بندہ بہت خطرناک ہے، اس سے بچا کرو۔ کیا ہویا؟ جتیاں چوری ہوئی گیاں جی۔ جتیاں چوری ہوئی گیاں؟ جتیاں گیاں۔ کس کھڑیاں؟ کیا پتہ ہن کس کھڑیاں، جمعہ پڑھی نکلتا، باہر جتیاں ہی نہیں لبھیاں جی۔ میں تکیا ادھر اگے پچھے ہوئی سکنا، کوئی باہر کسے چائی رکھیاں ہوئیاں یا اگے پچھے کسے رکھی ہوئیاں، نہیں پتہ، لے گیا، جتیاں گیاں۔ ہن ساں گھر جاسو، کیا کرسو؟ انسان آ جتیاں، جتیاں ہی لوڑا۔ اگے صحیح جی چیک کرا۔ کالی چیک کرا، کالی چیک کرا۔ بندہ باہر وی لائی جائے، گھر وی لائی کنے، بارش ہوئے اتھا وی لائی کنے۔ ماشاءاللہ۔ پوری ہے؟ پوری ہے جی۔ کتنے؟ پسند ہے؟ خان صاحب؟ ایک نہیں جو حصہ تو رہی۔ ہاں، کس رہا؟ 600 روپیہ۔ جی مہاڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو اور اللہ تعالیٰ نی حفظ و امان چ ہوسو۔ میں راشد شبیر، سو تکی رہے یوٹیوب چینل اور فیس بک پیج راشد شبیر۔ اج ساں نی خدمت ہی فیر حاضر ہاں جی، ایک نئی ویڈیو کنی تے۔ موسم جیڑا ہے جی، اج انتہائی خوبصورت ہے، جھڑاں والا موسم ہے، یعنی کہ اج موسم ہے جی، او سہانا ہے، ٹھنڈا ہے، اور ساں تکنے سو نال ہی ہوا بھی چلی رہی ہے، ماشاءاللہ بہت ہی پیاری پیاری۔ بوٹے بھی اج فل انجوائے کری رہے۔ تو باقی او پاس تکنے سو جی، سارا گراں، سارا پیارا گراں، ماشاءاللہ بہت ہی خوبصورت ویو ہے جی۔ اس طرح اج لال حویلی چ کالی گڈی آئی ہے جی۔ پتہ چلا کہ اتھا بھی اج کوئی بندہ آیا ہوا ہے۔ باقی اس ویلے میں موجود ہاں جی اپنے گھر جی، اے گاں ہے ساڑی، تے گاں اس ویلے ماڑے حالے پھسی ہوئی ہے۔ اس نی مڑی ساں حالت تکو کیا ہوئی ہوئی ہے، سنگ اس اپنے پھسائی اوڑے، سنگ ہی اساں کلیئر کرنے اس۔ اے لو جی، ایزیلی ہوئی گئی ہے۔ اس اتھا بل شل مارے، پتہ نہیں کیا کرنی رہنی ہے، اتھا منہ سر اک کیتا ہویا ہے۔ ظاہر ہے مالاں نے سنگاں ہی لگنی ہے خارش، تاں سنگ شنگ ادھر مارے ہوسن، منہ شوں ادھر ماریا ہوسی ہے، تاں ظاہر ہے رسی جیڑی ہے جو بل کھائی گئی ہوسی ہے، تاں اتھے پھسی گئی ہوسی ہے۔ فائنلی اس ویلے میں پہنچی آیا جی خادم آباد بازار، میں ساری طرح میں موٹر سائیکل آپاں جا کھلایا جی، او بوٹیاں نے نیچے ہی کھلایا جی چھاما۔ اج تاں ضرورت کون سی ہے چھاما نی، فیر بھی میں اپنا موٹر سائیکل جیا ہے جو چھاما کھلائی رکھیا کہ بارش دا پیا تے کڑیاں جیڑیاں پیسن او بوٹے اپر پیسن ہے۔ موٹر سائیکل بھی نہیں، موٹر سائیکل جیا جی، او گلا نہیں ہون گیا۔ ماشاءاللہ، خادم آباد مسجد نماز جمعہ واسطے لوک جائی رہے مسجد جمعہ پڑھنے واسطے۔ اج جیڑیاں بازار نیاں رونقاں جیڑیاں ہے نے جی، او امباں آلیاں نہیں، او کیلے آلیاں جی، تازہ تازہ فریش فریش کیلا آیا اور کھانے والا کیلا آیا، تکنے والا بھی نہیں آیا۔ کیا حال ہے جی استاد جی، ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ لوک تو ادھر مسجد والی سائیڈ جانے پئے، پر اے پاپے جیڑے ہیں جی گھرے آلی سائیڈ جانے۔ سو ادھر جلے ہو، مسجد ادھر ہے، ادھر۔ فیر جاسو ہے۔ اس نی وجہ؟ لیٹ کیا جانے ہو؟ مطلب لیٹ جانے ہو، جلدی مڑنے ہو؟ ٹھیک ہے یار۔ کیا کیا انہاں نیاں جیڑیاں دکاناں یا جو بازاراں نیاں دکاناں چلانے۔ باقی ماشاءاللہ صرف اتھا کیلا ہی نہیں ہے، امب بھی اتھا آیا ہویا۔ امب والی جیڑی فیکٹری ہے نا جو، او تھوڑی پار ہے، دور ہے، اتھا جانے تھوڑا ٹائم لگی جاسی ہے۔ پاپا بھی انتظار کری رہے کہ امب والے پاپے کول اچھا دا جلاں۔ کیا حال ہے؟ ٹھیک ہو؟ عوام کی پتہ نہیں ہوئی کیا گیا، نسلی کی ہے۔ نسلی کی ہے عوام؟ ترا کھانی ہے۔ تے اے تکو جی حبیب خان نے امب، اے امب اج کل جیڑا اچھی رہیا جی، او دوسرا آئی رہیا، چسنے آلا امب آئی رہیا۔ تے عوام جیڑا پسند کرنی جی، او اے امب ہی پسند کرنی ہے۔ باقی سبزی نیاں وی چیزاں آئیاں، ورائٹیاں آئیاں، جیڑی ساں کننی آ او تساں کنی سکنے۔ بازار وچ امب چلی رہیا، تے امب جیڑا چلی رہیا جو دیسی امب ساں سمجھی سکنے اسی۔ او چلی رہیا تے باقی ماشاءاللہ ساں تکنے سو بازار نیاں رونقاں، عوام جائی رہی آ جی نماز جمعہ واسطے مسجد وچ۔ تو سو فائنلی نماز جمعہ پڑھی تے آئی گئے اساں جمعہ بازار وچ۔ ماشاءاللہ جمعہ بازار نیاں ساں رونقاں چیک کرو جی، ساری عوام بزی ہے اس ویلے شاپنگ وچ۔ کوئی عوام امب گھنی رہی ہے تے کوئی عوام کیلے گھنی رہی ہے۔ کیا حال ہے چاچا، ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ بڑی شان آئی رہی ہے۔ اور سناؤ، کسا انتظار ہو رہیا؟ اصل چ مہاڑے آلے چاچا جا بجھنے ہیں جی، او اچا بجھنے، مندرا نہیں بجھنے۔ اس وجہ سے انہاں نے آواز نہیں دے گا۔ تو باقی عوام ساں تکنے سو جی بزی ہے اس ویلے امب گھنے وچ، تو امب جیڑا اج آیا ہوا جی، او دیسی آیا ہوا، نکا نکا امب آیا۔ اس تو بندہ میں نے ماں گیا چکا تھا، اور بہتر پاٹنا ذائقہ جیا ہوسی نا جی، او امبا آلا ہوسی، ماں گیا آلا نہیں ہونا۔ بازار ہی ساں تکو جی، جھکھڑ تے آندھی طوفان آئی گیا، اللہ خیر ہی کرے۔ پاپا ہور اڈری نہ جان، اے وی انہاں پچھا تکی رہے کہ جھکھڑ جیا ہے جو کھلے، تاں فیر اساں جلے ہاں۔ بازار ساں رش نی صورت حال چیک کری کنو جی، اتھا اک بندہ پار لنگھی جانا تو ٹریفک ساری جام ہوئی جانی ہے۔ فیر راڑ پار تکی رہا، تو راڑ پار ہونا پئے، اگے جے پاپا ہور مہاڑے آلے ڈرائیور جیڑے، او کوئی نویں آئے یا نویں ڈرائیونگ کری رہے تھے، اس وجہ سے او بھی گڈی جیہی چلائی رہے جی۔ او پاپا ہور جیڑے کدے امب نہیں کنے، نہ کنی تاں دینے۔ اور سناؤ، صحت ٹھیک ہے؟ امب کنسو کیاں؟ 150 روپیہ ہے اج۔ او کسا دینے، او کسا دینے۔ انہاں باغے امب لائے ہوئے؟ او وی کدروں آننے ہی ہے نا۔ پچھلی واری 100 روپیہ بکنا میں، فیر بھی نہیں ساں کندا آیا۔ پچھلی واری آیا سی 100 روپیہ نا، کندا سی نے؟ نہیں نا کندا نے۔ اج 150 ہے تو فیر کی سو کرو کندا۔ باقی بازارے آندھی طوفان آئی گیا، ٹائما گھر جاؤ، اے نہ ہوئے اڈری جاؤ ہے۔ فیر لبھن ہی نہ گئے، کدھر گئے ہو؟ تو باقی بازارے کیلا بھی آیا، کیلا کننے ارادہ آیا؟ انہاں کیلا کنے؟ کچا ہے وہ۔ تے نہ امب کنے؟ کچا ہے وہ۔ کنسو تو پکسی نا۔ یہ دوروں ہی کھلتی ہوئی آخو کچا، کچا، تو فیر کیا ہوسی اتھے؟ کچھ بھی نہیں ہونا یار۔ کیلا جیڑا، یو آلموسٹ ہی بکی گیا۔ فیر مکائی اوڑیا۔ ہن گنتا چنتا کیلا اتھا رہی گیا، باقی آلموسٹ ہی مکی گیا۔ کیلا جیڑا ہے، اس نے جو 150 روپیہ کلو سی۔ کنی رہے ہو؟ چلے آؤ، چلے آؤ، 150 روپیہ، 150 روپیہ درجن، درجن۔ ماشاءاللہ، عوام ساں تکو جی کیلا کننی آ، کیلا جو ہے جو آلموسٹ ہی بکی گیا۔ ماشاءاللہ، پاپا ہور اس ویلے گنتی بزی ہے، گنتی جیڑی انہاں نی بھئی خراب نہ ہوئی جائے، اللہ خیر کرے۔ دو فالتو دتے رہے نے۔ زور تھوڑا لایا ہے، او۔ ساریاں دا تساں خراب کری اوڑیاں تاں۔ او ساں تکو الگ الگ کری تا کنی رہے، صاف ستھریاں کنی رہے۔ اللہ خیر ہی کرے، عوام کی لبھی جائے، چنگی گل ہی ہے۔ کیلا جیڑا ہے جو 150 ہے، تے کوڑا جیڑا ہے 70 روپے ہے۔ سو مٹھا کننا، کوڑا؟ فیر 150 ہے۔ تے کوڑا کس طرح ہے؟ اوپری اس ویلے بزی آ، بجھنا بھی نہیں، اپنی کرنا نا۔ بس ہن درجن کیلا رہی گیا، فیر گپ لاسی ہے۔ کیلا مکائی اوڑیا نے، مکائی اوڑیا نے کیلا۔ مٹھا کیلا 150 روپیہ۔ تے کوڑا کسا لایا انہاں؟ مٹھا کیلا 150 تے باقی کسا ہے؟ پاپے ہوراں گڈی اپنی کیلیاں نی مکائی اوڑی، او فری ہوئی گیا، ہن گڈی کی لاک کری تے جلے گھرے نی طرف، روٹی شوٹی کھاسن ہے۔ اتھے ہی اساں کی بہت ہی پیارے پاپا ہور لبھے جی، جو سپیشل یو کے سو اتھے آئے۔ السلام علیکم۔ صحت ٹھیک ہے، سو سناؤ، صحت ٹھیک ہے؟ الحمدللہ جی، ٹھیک ٹھاک۔ کیا نام ہے پاپے نا؟ ظہیر عباس۔ کہہ جا سوں؟ مچھلی سو۔ اج خادم آباد آئے ہو؟ اج جمعہ پڑھیا، آئے تھے۔ اچھا۔ کیسا لگا ہے؟ ماشاءاللہ جی، الحمدللہ، بہت نائس، ویری نائس جو ہے نا، بہت اچھے بھائی اچھے اور انہاں نی اساں تکنا ویڈیو۔ جزاک اللہ، بہت شکریہ۔ اے بھائی، ادھر آیا، ادھر آیا۔ تے اتھے ہی پڑھیا جمعہ شمعہ، اے بڑے اچھے بندے، انہاں نی ویڈیو لائک کریا کرو، اساں وی پسند کرنے آں، تکنے آں۔ ماشاءاللہ جی، بہت مزہ آیا اتھے۔ ویڈیو کیسے لگنی ہونی؟ بہت اچھیاں جی، ماشاءاللہ، بہت نائس۔ تو باقی اج خادم آباد جمعہ پڑھی تے کیسا لگا اے؟ جمعہ وغیرہ ماشاءاللہ، مطلب سمجھ نہ بندے جی، اے نہیں کہ نہیں، بہت اچھا۔ زیادہ اتھے لوکاں ملی تے کیسا لگا؟ مین کے بہت ہے، ماشاءاللہ، اساں اتھے زیادہ پڑھے آں، اتھے رہے آں، اتھے ماشاءاللہ نائس سارے، بہت اچھے۔ اے نہیں کہ اساں اتھے ہی رہے آں، اتھے ہی رہے آں، بس نہیں رہے آں، اتھے ہی جمے پلے آں۔ تے کتنے ٹائم بعد مڑے ہو اتھے پاکستان؟ ہن میں مڑیا 2 سال بعد۔ تے کیسا موسم پیا نے؟ اسا موسم اچ اچھنے ہونے ہو؟ میں زیادہ اتھے ہی رہیا ہاں، اتھے جی۔ اتھے جی۔ زیادہ صحیح، گرمی تے نہ لگنی ہوسی یا سپیشل بندہ اچھنا؟ نہ لگنی ہے، اے نہیں کہ جانی ہے، پر ٹھیک ہے موسم ماشاءاللہ، ٹائم شام دیتا چنگا فیر۔ وعلیکم السلام، کیا حال ہے جی انکل، ٹھیک ہو؟ صحت ٹھیک ہے؟ ٹھیک۔ ٹھیک ہے، تساں بناؤ تے میں ٹھیک ہے، اوکے، فیر انشاءاللہ ملاقات ہونی۔ ہور سناؤ سائیں، صحت ٹھیک ہے؟ ٹھیک ہے۔ جمعہ پڑھی آئے ہو؟ جی ہاں۔ سلام پڑھی تے آئے ہو؟ جی ہاں۔ ماڑے لیے سلام پڑھی تے جشن ہونے ہو آخر میں۔ جزاک اللہ، جمعہ مبارک نے۔ ٹھیک، خیر مبارک۔ 100 روپیہ، اے ہن 100 والا رہی گیا، 150 والا بکی گیا۔ ماشاءاللہ، خان صاحب، اج اپنی گڈی فری کری ہے تے اس خوشی اج پارٹی بننی ہے۔ پارٹی ہوسی نا، تساں نے پتہ، تساں نے گراں جیسے مہمان آئے ہوئے نے، تساں پارٹی۔ گڈی ساری اساں مکوائی ہے تے پارٹی اساں کراسو کی۔ مکائی کہہ، اساں جناب ہے جی عوام نی خدمت کرنے، لیکن ساڑی خدمت عوام نہیں کرنی ہے۔ گڈی مکائی ہوئی خادم آباد نے لوکاں تے، ہور کہہ لوڑنے ہو جی؟ اجاں وی خوش نہ ہونے پئے، عوام جتے لوڑنی، ہور کہہ اس چاہیے؟ سارے امب خادم آباد نے لوکاں چا کندے تے فیر وی عوام خوش نہیں ہونی پئی۔ بس 100 روپے۔ 100 روپیہ کلو جی امب، 100 روپیہ کلو۔ آواز بھی نال مارنا پیا، ہن عوام نہ اچھے، میں کہہ، امب کنو جی 100 روپیہ کلو۔ 150 والا بکی گیا تے ہن 100 والا رہی گیا۔ پر ہے کہ تساں امب نی ورائٹی تکو جی، ماشاءاللہ، ایہ جیڑا امب ہے نا جی، آلموسٹ ہی ٹھیک ہے، باقی جیڑا امب ہے جی، او وی ٹھیک ہی ہے۔ او وی عوام ساری تکو جی، امب تے سبزی کنی مصروف ہے اس ویلے، ماشاءاللہ۔ انکل ہوراں اتھوں فروٹ وغیرہ کندا ہے، باقی اساں تک جی سبزی ماشاءاللہ تازی تازی سبزی آئی ہے، اے اپنے باغ نی ہے۔ ماشاءاللہ میں کیا بات ہے، اے جا بندہ ہے جی جا جا سو پیکٹ لانا، مالک گڈی آلے اسی 50، 100 روپیہ دینے، تے ہر گڈی آلے ہاں، کتھوں 50، 100 روپیہ دینے، بابو 50، 100 روپیے واسطے ادھر رکھنے دا۔ اچھا، اے می بایا، تو جس گڈی نال لگنا ہے تو تو کتنے کیلے امب کھائی جانا ہونا ہے؟ کون اتنا کھانا؟ لانا ہے، بیچنے اچھا، اوتھے جس طرح پتا گڈی نال سے کیلے آلی نال کتنے کیلے کھادے نی؟ صحیح سچی بیا۔ پنج چھ کھادے۔ پنج چھ، ادھا درجن تو کھائی گیا۔ ہاں۔ تے کسا بیچی رہیا سی او؟ 150 روپیہ اندر۔ 70 روپیہ تو تو کھائی گیا اس نے۔ تو ہور کہہ لوڑنا ہے؟ 50 دا آنا ہے، 100 نہیں دینے۔ ہاں، ادھر پھرنا پیا سا میں۔ اچھا، باقی اور میں تکیا تھا امباں شمباں نی گڈیاں لگیاں جی، اے کیلے نی گڈی وی موجود سی، تے ہن امباں نی گڈی وی تھا آیا۔ تے امب کتنے کھادے نی؟ کون کھادے؟ ارادہ رکھنا؟ ہاں؟ ارادہ رکھنا کھانے نا؟ کون؟ تائیں تے ادھر آئے گڈی اپر، امباں والی اپر۔ خان صاحب، اس بندے کو بچنا ہے، اے جا پچھے نہیں ادھر بندہ، اس بندے کو بچنا ہے۔ اگے کیلے آلے کول گیا، اتھوں چھ ست کیلے کھائی تے آیا۔ ہن تساں کول آیا، تساں نے امب کھانے واسطے۔ تے اس تو تھوڑا دور رہے، تے چھوڑن کچھ بھی نہیں گیا رہے۔ واہ، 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 سر۔ اور سناؤ، صحت ٹھیک ہے؟ الحمدللہ۔ اج ورائٹی صاف صاف آندی نے۔ جی بھائی۔ اج خان صاحب نے جو ورائٹی آندی نے، او صاف صاف آندی نے۔ میں پوری ورائٹی ہے جی، پوری دکان ہے انہاں کول، جیڑی اتھے انہاں لائی ہے۔ شملہ نا وی موسم آئی گیا، کیونکہ ہن سیزن جیڑا ہے جی، او سبزیاں نا سیزن ہے، تو اس سیزن ہی ہر سبزی چلنی ہے۔ شملہ ہوئی گیا، بھنڈی ہوئی گیا، کریلا ہوئی گیا، توری ہوئی گیا، کدو ہوئی گیا۔ بازار چھوڑو، وہاں میں شاپنگ کری دی سی ہے۔ طارق وی اج یاد آئی ہے کہ شاپنگ کری کہ نہ۔ ہور سناؤ جی؟ جی بالکل، راجہ صاحب، کیتی ہے۔ کہہ کندا نے؟ ایہ خوبانی تے آلو بخارا۔ بس۔ جی، بازارے کیلا تے امب بکنا پیا تا تساں ایہہ کندا ہے؟ اصل جو بھائی راشد جی، دل جو مطمئن ہو جائے، جے کہ کھانے واسطے۔ امباں وی نہیں مطمئن ہویا؟ نہ، نہ، امب بھی چنگے، لیکن ذرا وہ گرمی۔ گرمی؟ گرمی کچھ وی نہیں آخنے، موسم اج سہانا ہے تو امب کھاؤ والا۔ ماشاءاللہ، موسم بہت پیارا ہویا دا راشد بھائی، سہانا۔ بس تو ہن گھر جلے ہو؟ بڑی رحمت۔ جی، جی۔ تو ٹکے رہو اتھے؟ سر، ذرا وہ اگے بھی دکانوں پر جانا پیسی، پھر گھر۔ ارے، پورے بازارے سو ٹائم دینے، فیر گھر جانے ہونے ہو۔ نہ، نہ، انشاءاللہ۔ اوکے جی، ایک دکان رہی گئیاں؟ دکاناں بس ایک دو ہی آ۔ ایک دو رہی گئیاں، باقی کلیئر ہوئی گئیاں۔ بس ٹھیک ہو۔ ٹھیک ہے، اوکے، بائے، خدا حافظ۔ اے پاپا ہور جلے جو نا، باقی دکان آلیاں کی ٹائم دینے واسطے، جے کوئی ٹائم بچی گیا نا، تو پھر باقی کی دسنا۔ پہلے کتھے سو؟ ادھر نہیں تھا، بڑا ڈھونڈا، نہیں ملا۔ نماز پڑھ رہا تھا۔ اچھا، نماز پڑھ کے آیا۔ پیچھے کوئی ان کے اندر چوری تو نہیں ہوئی ہے؟ نہیں۔ اور یہ بندہ بہت خطرناک ہے، اس سے بچا کرو۔ اے بندہ۔ ماشاءاللہ، کس طرح ان کو لگائی ہوئی ہے؟ جائز۔ جائز؟ جائز کتنی ہے؟ 250، 200۔ 250 تو 150۔ 150۔ 150 نی کوئی ہے؟ 150 والی بھی ہے۔ ہم نہیں کننے، انہاں کتھوں کنسے۔ اوئے، ڈرامے لانے میں تے آیا نا، میں اتنے چرا وچ مار۔ اور سناؤ خان صاحب، کہاں سے آیا ادھر؟ ڈڈیال سے۔ جمعے ادھر روزانہ آتا ہے یا کبھی کبھی آتا ہے؟ یہ تک ہے نا۔ اور کدھر جاتا ہے؟ یہ تک ہے نا، لیکاں بچیاں اس نے۔ ویسے کہ ڈڈیال ہوتا ہے کس جگہ؟ ٹھیک ہے یار۔ وہ ادھر گلی چوک۔ چوک میں کبھی دیکھا نہیں ہے ادھر۔ باہر دریا میں جائے چلتا پھرتا رہتا ہے یا ایک جگہ بیٹھا رہتا ہے؟ نہیں، ادھر وہ چوک، وہ راجو ہوٹل کا ساتھ میں۔ اچھا، ٹھیک ہے جی، خان صاحب نے تساں تکو جی ورائٹی لائی ہوئی ہے، عینکاں نی تے نال ہی اناں رکھے ہوئے چھاپاں تے نال ہی بٹوے۔ جس بندے کول پیسے زیادہ ہوئی جان تے او بٹوے کننا، جس کی نظر نہیں اچھنا او عینکاں کننا، تے باقی جس شادی کرنی ہے تے او انگوٹھی چا کننا ہے۔ جنہاں نی ہوئی گئی نا، او اپنیاں انگلاں وی نہیں دے جاؤ۔ کندا کچھ آیا کو نی ہے تے۔ 100 روپیہ بولے، آخیا 50 روپیہ امب، آخے کچھ وی نہیں کندا۔ تو ہن جل گھر تے بیرے تھانے روٹی کھاؤ ہے۔ تے باقی اساں تک جی بازار چ رش ہونا ختم ہوئی گیا، آلموسٹ عوام ساری شاپنگ کری تے چلی گئی گھر۔ تے ماشاءاللہ چاچا ہوری جے جی۔ کیا ہویا؟ جتیاں چوری ہوئی گیاں جی۔ جتیاں چوری ہوئی گیاں؟ جتیاں گیاں۔ کچھ کھڑیاں؟ کیا پتہ ہن کس کھڑیاں، جمعہ پڑھی نکلتا ہاں، باہر جتیاں ہی نہیں لبیاں جی۔ ہاں، تو ستے وے سو؟ ستے ہوئے تو اندر میں کیا نال کھڑا ہے نے جی، کیا کرنے ہو؟ تو تھا سٹینڈ لگے، سٹینڈ میں رکھو ورنہ۔ اتھا ہی رکھیاں سن، واپس آیا، لبیاں ہی نہیں۔ تئیں لیٹ آئے ہو؟ تئیں میں تکیا ادھر اگے پچھے ہوئی سکنا کوئی باہر کسا چائی رکھی ہوئیاں ہین یا اگے پچھے کسا رکھی ہوئیاں ہین، نہیں پتہ، دال لے گیا، جتیاں گیاں۔ ہن سارے گھر جاسو، کیا کرسو؟ انسان آ جتیاں، یہ تو بڑا جتیاں بھی تھا چوری ہوئی جانیاں جی، پیکج لگی جانے ہونے۔ کیا جتیاں نویاں سن پرانیاں؟ نویاں سن جی، تاں ای کسا چائیاں، پرانیاں کیا کرا یار کوئی چائی دا بھی۔ یہ بھی گل صحیح ہے، تے پیسے آئے؟ پیسے بھی آئے، جتیاں دسو جی کوئی۔ تک دند کسا کڈنا ہے؟ جتیاں اس دیاں چوریاں ہوئیاں تے دند یہ کڈنا ہے۔ ظاہر ہے اس نے ہن پیسے لبسن نا، سپاٹاں وغیرہ کڈی رہیا، چپلاں کڈی رہیا۔ پچھلی واری تو اس ماڑے امب چوری کیتے سن، اے اوہے خان ہے۔ سپاٹاں چیک کرا، تو چپلاں چیک کرانا پیا۔ ایسا سپاٹ چیک کراؤ جی۔ اے کرانا پیا چیناں وچ۔ چنگی کوالٹی نال چیک کرانا نکے کی۔ چنگی ہے کرانا۔ اے کڑیاں لیاں چیک کرانا وا، سوہیاں سوہیاں۔ میرا کوئی ہور دسے۔ اے کم نہیں آ کہ صحیح جی چیک کرا۔ کالی چیک کرا، کالی۔ بندہ باہر بھی لائی جائے، گھر بھی لائی کنا، بارش ہوئے اتھا بھی لائی کنا۔ ماشاءاللہ۔ پوری ہے؟ پوری ہے جی۔ کتنے؟ پسند ہے؟ خان صاحب؟ ایک نہیں جو حصہ تو رہی۔ ہاں، کس طرح؟ 600 روپیہ۔ 600 روپیہ؟ جی۔ باقی 200 روپیہ دینے، تو 600 لایا وا۔ او پلاسٹک نی ہونی۔ تے کری ہے؟ یہ لیدر۔ چمڑے نی ہے؟ ہاں جی۔ وے چمڑے نی ہے؟ جی۔ ماری چیک کراں تسی۔ اے چیک کرو، اوریجنل چیز ہے، پٹا ہے، خالص ہے۔ ہاں، خالص، تو بھی خالص ہے۔ 100 دے۔ 600 سے کوئی گھٹ کرو نا۔ ہیں، کتنے گھٹ کراں؟ 550 دی۔ 450۔ ساڑھے چار نہیں، اج کل پلاسٹک نی نہیں لبنی ہے، میزان ساڑھے چار۔ تو جتنے تو منگسے اتنے دے رہا تے کہ؟ اچھا، 550 دے رہا۔ 550۔ 550 نے کی پرکار ہی نہیں مارنی، 50 روپیہ کپ نہیں لبنا چاہ نا۔ تے لبنا نا۔ 70 روپیہ ہوئی گیا ہوئی۔ 70 نہیں ہویا، 75 ہوئی گیا۔ یہ بیا، تو اے چاہ بھی نہیں لبنی نہ، چھوڑنا تو 100 روپیہ چھوڑ سیدھا۔ 100 روپیہ اس میں بچت نہیں ہونا۔ ہلا دیسے نہ دینا۔ اے، میں 550۔ دیسے نہ دینا۔ میں 550۔ دیسے نہ دینا۔ دینا ہے نا۔ 100 روپیہ چھوڑی دے۔ میں 100 روپے نہیں، 50 روپے چھوڑی دے۔ کنے نہ رد رکھنے اس کو۔ جی، کوئی نہیں مسئلہ، ویسے ہن جتیاں دے بغیر تے گھر جانا۔ اسی تاں ہی پتہ ہے، اسی پکے ہونے دیسی ہے۔ اے بھارا ہویا وا نہیں۔ تے بھارا ہویا، اسی پتہ ہے، پکیاں اتھوں گھنسی ہے، 50 روپیہ بھی کٹی گھنسی ہے، چھوڑنا تو نہیں ہے۔ کٹی گھنا جی، ہن اساں مجبوری ہے۔ اے لے، بے گوجے۔ جس طرح ویچو جی، اپنیاں جتیاں جڑیاں ہین جو اساں سٹینڈاں پر رکھی ہوئی ہے کہ تاکہ اتھا بندہ کوئی نظر نہ مارے ذرا، اتھا جڑیاں ہونیاں جی جتیاں سنبھالن جانیاں آئیاں جی۔ میں بھی جلنا ہونا گھر کیاں کہ جھکھڑ آندھی اپروں اچھنا پیا، طوفان اچھنا پیا، نہ ہویا اس نے وچ اساں ہویا۔ تے نال ساں کہ نیا اجازت، اج نی ویڈیو ساں کیتی ہوسی انجوائے۔ اگر اج نی ویڈیو دے دوران نبی نی طرفوں کوئی غلطی کوئی کوتاہی ہوئی گئی تاں معاف کریا سی۔ تو باقی دیسو اجازت، خدا حافظ۔